Estrada husi postu administrativu Quelicai antigu ba suku Abafala, postu Quelicai, munisípiu Baucau, daudaun difikulta movimentasaun transporte públiku no privadu labele asesu tanba kondisaun aat. Rezidente iha Uofa, suku Namanei, Adelino João ba jornalista sira iha Darenafa, Namanei, Kuarta ne'e informa, estrada diresaun suku Afasá ba Abafala durante ne'e sai dalan alternativu ba komunidade sira husi suku Afasá no Namanei asesu hodi ba postu administrativu Quelicai, bainhira iha nesesidade kona-ba tratamentu dokumentus iha parókia Santa Terezinha Quelicai. Maibé difikulta tebes komunidade sira-nia movimentu tanba aat. Atu tempu udan pokoknya sira movimentasaun la'o araska i depois ao mesmo tempo ami atu ba fali postu hodi halo surat, halo sertidaun ruma, saida ruma, depois atu liu mota, ao mesmo tempo mota boot, depois ami atu liu mós araska. Mota Kugira, depois husi Gursa, ami tama to'o postu, ami liu mota tolu atan sane. Husi. Pokoknya tempu bailoron ami bele ba, maibé kona-ba kuandu tempu udan susar atu ba Gursa, atu ba ami-nia postu hodi halo sertidaun. Iha sorin seluk, xefe suku Afasá, Joaquim Fernandes Ximenes hateten, estrada husi postu administrativu Quelicai antigu ba postu Quelicai, liuhusi mota Ukamuni to'o suku Abafala, nu'udar dalan alternativu ba komunidade sira husi suku Afasá, Namanei, inklui Gursa ba postu Quelicai besik liu. Nune'e husu Ministériu Obras Públikas fó atensaun liuhusi reabilitasaun, tanba suku tolu hanesan suku Afasá, Namanei, inklui Gursa, sai ona postu ketak iha munisípiu Baucau. Liuhusi Ukamuni ne'e iha mota tolu. Iha mota tolu ne'ebé ita presiza akur. Entaun ita presiza mós ponte tolu. Ne'ebé, kona-ba estrada ne'e, antes ne'e, estrada ninia tipe ne'e, tipe rurál, estrada rurál. Maibé komu ita mós ona, sá postu, postu foun, postu antigu. Hatán ba kestaun ne'e, Diretór Servisu Munisipál Obras Públikas Baucau, Agostinho Ximenes, rekoñese estrada diresaun postu Quelicai antigu ba postu Quelicai ne'ebé nia diresaun liuhusi mota Ukamuni daudaun ne'e kondisaun grave. Nune'e sira submete ona ba nasionál atu fó atensaun. Husi Quelicai antigu, Tomás Reis, STL News.